Sheikh Saad Okia, lo da erai eraban loka Isiriamun ari nako Teso kere, ŋes da ilipit Isiriamun kere aanyun da bon ebe mam da eraunos lu da epuote bobo araun lu da ipuokuna, kotoma aparan na alaun anat kanat kana, ido isinyikoikinit Isiriamun kere araut lu da ereŋitos Allah, kotoma oijanakine keda akiro da nu iswamaete kesi kaparasia kere. Do erai apak na lolo, inyami oni kere Isiramu keda ŋul mam erasi Isiramu, anu ainuŋ aparan na mere Isiramu bon inyamete, Kristayon, ituŋa kere, ebeit ainuŋ aparan na lolo, naarai ituŋa lu opolok do nuŋ mata. Ainyaka kija sialamikini jo. Koido anu aŋun lolo do ni mam ebeit aitubutub idwe. Ŋesi ituntor apak ŋin oni atubutubi ibaren, akinei, adigaini, keda ituk. Nu elaete, nu erokok mam, erai kwi lu edekasi, ija alemun aujo, yen epipilikit jo, ŋin ŋesi itubi jo. Na lo inumunumi oni, kotany bon ebe erai apak na lolo na aimor. Siri jo Isiriamut idum ijo akot inyama bon. Idum jo ipidumuni idis jo korakinei ibakon, karai erai Isiriamut, karai mam. Arai aimor apak na iyalama. Aicoreta ka nejaas Isiramun, atupata alosikin ainer epol ener Quran, atupit akiro ŋun. Lolo apak na ainumunum, mam bo kori aswam arokusio, aswamata ajokusio kapala emisibo na aparasia 10 kwa, aŋeta yes ejok aparasia auni nu, mam bobo jo iswama bobo alosi bo akonai, alosi bobo amat, alosi aŋai akonai, atupata akiro nu ebala Quran. Sheikh Saad Okia, ŋes da eyatakinit ailip Isiriamun kere kotoma adoke nakec, aanyun da ebe igaŋete akirot naka asioman, tetere da epatana Isiriamun araut lu da ecobe kotoma akiomisio kere nu da iswamaete kesi. Isiramun akiro na asioman noi, naarai enabi Muhammad kojai itutumamake, ibore ni isodit obu emalaika obu nejai ŋesi nes asioman. Arai je ijeni jo, mam jo ipedori aijenan, mam jo isiomit. Tisianait Isiramun ikec idwe. Apana ipu nu ejatar kede idigurin keda PhD da. Konye adumun aswam etiono naarai irai jo Isiramut. Konye Idi Aduha. Anu aŋun Simon Julius Eŋek ŋes apedo aijaikin Isiriamun emuceri kilos 100, sodikini aiteŋ kwape dia. Akaicoreta nejaas inacan lu Isiriamun ebe inumunumete yes aparan na, ekotokini yesi aimor nepepe ka inacan kere. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi Municipality, Kumi District.